Dăn lah nau lah nau ma nau teng wang, tăp ngai, tâm hak sa hên tăp. Hên mâu gĭt nau bă lah ueh ma mê bơ̆ hên, khân păng leo hên, si tăp Việt Nam, tât ta si mi a, aƀă nau chit chê khân păng English lustra, năng hên lah, yor ai hên nau thit ăp hên jah teng tơm, dơ păng leo, lah mâu leo hên tŏ rê, tŏ a, hên teng tơm. Hên mâu gĭt lah răng. Ăp lah nau hên ta kê lah nau khân păng đăng. Ăp lah mâu iăt đăng. Lah ăn kê khân păng mâu gĭt ma đăng, pă ŭnh hên lah mâu iăt nau nă. Khân păng đăng, tây đăng, ran đăng hên lah. Yong lah, mâu plam bă lah nau khân păng leo hên ta a. Nau hên lah mian ta hay nă hên. Mâu gĭt lah jong jao tâm pai Brah dâng, nau hên lah hơ kaching lah. Ndơ lah dâng yong lah mâu gĭt nau pai, mâu gĭt lah mâu ueh hơ. Lah hên jao ngăn tâm pai Brah, nau lah măt ma hên bơh kuchi, tât hên tât ta kiơ ur kisai, hên hơ. Dah lah teng rnglay săk hơ, teng trong tâm ti hơ, hơ tâng lah hên ăn ngăn mâu gĭt nau maak, tâm hên đăng, hên tơnai yut ndơ rê đăng, ăp lah hên mâu tông nau ngăn tâm ti, ăp lah teng tâm săk ŭch ndơ rê hơ. Yong lah, mâu pla ong ngai, mâu hên bă lah ueh hơ đăng tăp nă. Pă lĕ pơr hay hơ. Ui. Kiê kiê nă. Kơi nau English ni bác cho Tehran. Nau English. Tê English hay, chô lah. Anh lĕ chô anh, lĕ ăn anh ngă tê, jêng lah lĕ ngai lĕ tâm ipư, jêng hôm nay kê tê Bunong, jêng anh lĕ chia tâm chui nau ngơi. So then I will speak English a little bit here and there. Yeah. Yeah, English. Okay. Yeah. So, gâp sĭt nau lah ueh nau ma mê bơ̆, jêng he papa, you know, I don't know how you can do it. 10 kon, and then chit ơ pah ơ kon se, grandkids. Sau? Sau? 16 lah, 16. Bơ̆, 16. Đừng rong bơ. Yeah. So, i ring tu 16. Yeah, so we're thankful that mom to give us 10 kids, and she has 16 grandkids. Yeah, and I think. Ƀăn. Ƀăn. Two. Two. Bar ơ. Bar ơ. Bar ơ ƀăn. Ƀăn. Bar ơ ƀăn. Okay, so, ƀiălah keh lah puăn ơ klay, bar ơ ƀăn. Then you find, but that's good then. Okay, but we have me jêng had a tata, so thankful, you know. Tĭt tơ nuih n'hâm hên, tĭt nau akan, tĭt nau. Gratitude. Yeah, ma akan hên, jêng may hŏ mi a, jêng hên tât lơ Mahakit. I guess I was Ayun. Mahakit. Ayun. Hŏ a, mbơh ƀă hă. Mbơh tĭng mpao na rŏng. Mbơh tĭt ƀă hă. Mă kêp nè. Mbơ̆ pă ơi, mbơ̆ blau ngai, pơ lah. Lah ueh đăng ma năk sa. Si khân păng lĕ ndrel, lah ueh đăng ma mê bơ̆ khân păng. Ma đăng i Brah Bơ̆. Ma đăng yơh. Kơp đăng sa bơ̆. Nê sa bơ̆. Si khân păng đăng, hai đăng hôm kơp đăng nau êng. Lŏ hai đăng ma Brah ngơi, kơp đăng phung hai bĭch măt, kơp bơ̆ sa. Haleluya, haleluya, phung bơ̆, phung kon, Brah ngơi, Brah mê ngơi, phung bơ̆, phung du. Tâm măng a, măng năp pe, ê Bơ̆ Brah Ndu ah, ma jêh năp sih hên tâm tât ndrel ta ngih Brah may ah, ê Bơ̆ Brah Ndu, tât ndrel, ma ndrel ma năk sa, u che Wendy, ê Bơ̆ Brah Ndu, a kon păng, ê chăt lah ueh ma păng, ê Bơ̆ Brah Ndu ah, sĭt tâm năp a đăng, ê Bơ̆ Brah Ndu, hên ê năp hên jăt nau may ngơi, ê Bơ̆ Brah Ndu, ma păng kŭp păng tôr hên, ê Bơ̆ Brah Ndu, ăn blau jot, blau jot prăp nau may ngơi nơh, ê Bơ̆, sĭt tâm năp kon tăn, ma Kon klâu may, Yêsu Krist. Amen. Lah ueh.